Shv́ngbè svng pàmvrá, dèni gvray zí we lvtø̀ shvlv́m vdòng taq ø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nøng gvlú shvlv́m gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 18 cì kèní 26 cì mòngkà zv̀ng taq shvlv́m wàí. Yeru angcè mè dvzúnòe. Kà yarì Yesuí angmaq svng shønmv́n nò dvgvp júrøt chø̀m øpshú tiq pè dì ráì nø ang mv́rdv̀ng ø køt ngúmshì nò sórí ngàcè mè nø akvtni shìá mì. Nà èdira nø nà wol ang mvdv̀m èshvpshì kvt nø ang zun longe a lòe. Wervt Yesu tv̀m búng nø ang coqcv́nrì nvng tiqdø wepè mèpvng cv̀n bǿà. Shvwi vyø̄ nø 12 nø zā daqì we svmaré tiqmè nø ang mèpvng lvp kèní dì ráì we í ang mvdv̀m bèlaq dòng mvtú svng shøpmòe. Kadø íe wani ang nø ang nøt taq ngàí ang bèlaq svng shøpmwa shøpmònøng gø ngà bv̀n longe wa kv́me. Iwe Yesu wv́l poshì nø wemè svng yv̀ng bǿà kvt angí ngàcè mèá shaqshaq wa èvl nà kv́m nøtní nà svng dvzǿm bǿì a lòe. Svmaré mè nø welangni zǿmá mì. Yesu nø øpshú wepè chø̀m svng tuq ráì kvt bishøn møtrì nvng vsvng luksuk vhaqshì dal we svng yv̀ng bǿà kvt angí èyv́rshìnøng. Pàwá wani svmasvré mè nø shì we mø̀í yøp we lè íe a lòe. Wervt angmaq nø ang svng zvrshì nø vhø̄òe. Inìgø vsvng luksukrì svng yvrshì dvzv́l bǿà dvngí ang gongá mì nø wemè ol zø̀m bǿà nìnø cv̀mré mè zun dóngì wekvt shv̀ngkà welòng nø wemúng múng køp svng vshèrá mì. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq dèni mòngkà taq júrøt chø̀m øpshú pè angcè mè svng zun bǿà we dang nvng shvwi vyø̄ nø 12 nǿng zā daqì we svmasvré mè svng kàngpè Yesuí dvban bǿà we dang svng yv́ng lúnshìe. Vsvng rì dvhø̀ rvwì ngò nø dvshá dvré shvraq màchá í we svng lúà bǿà nø vsvng rì dvhø̀ taq vrv́m vrá shì lún dvzv́l bǿà. Wervt nø kv́mnøt taqkèní vjúrøt shàì nìnø mvbø̀n lv́m màvl jøngjǿng ni bø̀n longe wa kv́mlv́m dvshat shvdøng we íe. Mòngkà ètāshìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí gvray mòngzø̀n lòng nvng mòngkà èshøt vtōshì leq lún nø shvngbe svng oqà.